Anche quest'anno finalmente hanno aperto la caccia. Vëgni chì, Fido, no ghe passâ de lì che ti t'arroiñi e scarpe. Piggia o strazetto. Vëgni chì. O l'à ancon da vegnî Bobby co-a Diana. Ti veddiæ che ti à da gomiâ, Diana scheña drita. Cöse ti ghe vëgni à fâ sciù pe-i monti? Me tocca fâme tutto da mi, reciammo, sparâ e anâmela à piggiâ. E ti te ne væ pe-i costi co-a Diana, eh? Ò, diggo mi. Ah, scì? Ti t'ê offeiso? Eppure coscì, a Diana pe mâ ch'a vadde a piggia quarche merlo, ti invece manco unna passoa. O l'é un bello can da pòsta e telegrafi. Vëgni chì. Infîte inte l'oxelea e coccio lì. Speremmo che stamattin no passan erti. Ma stà à vedde che mæ moggê a s'é ascordâ a pelleuia co-o cotello. Basta che frugognan inte stacche. Oua cöse fasso chì sensa pelleuia? Taxi che me pâ a l'é chì. Saià, ma ò poia ch'a segge unna mattinâ deserta. Almeno vëi mattin a no l'ea anæta mâ, ò tiou unna scciuppettâ inte un erbo, l'é vegnuo zu unna grivea e quattr'etti de gorgonzola. No passa manco un cacciou da sparâghe adòsso alla maniera nuova. Belli caccioei, invece de sparâ a-i öxelli sparan a-e gente. Guai à chi s'accoccia derê à un erbo, te gh'arria unna reusa de ballin e è fregato in pieno. Da tutte e parte veddan levre. À mi no me sparan, eh? Mi me vëgno à asconde inte l'oxelea. Demmoghe ancon unna bòtta de reciammo. Niente da fare. Qui ci vorrebbe il radar per l'avvistamento. A me pâ unna mattinâ ciù adatta pe anâ pe fonzi, chì. Fido, stà lì fermo. Tutta a mattin ch'o me lecca e scarpe. Quella scemma de mæ moggê quande a me vonze e scarpe a me ghe dà o butiro. Coccio lì. Fermo. Fido, no respiâ. Ò visto mesciâ into costo. A levre, Fido, la lepre! Presa in pieno. Inte oege o me paiva unna levre.